Nini habsao ha problem jadu, problem jang bokhro hamyadu, ning saomin baoyaba khe muthang khlaiphiyadu. Nini bili saomin dongba bo buthu khe ning baodu je, jes, arbo saomin baoyakha. Angla saomin baoyaba khe muthang ning khlaiphiya thi baohi. Ole ning malai normal dongbalai dongphinlanang baodu thikhade, ebo kharmin ning khe nini saomin muthang khlairimani bol rinang. Boni sgang thaoha khrip khebo juthai thiladu. Kharmin jabukha saosi subung ode masi gorai. Bo subung hagra daobaimani thangre, boni gorai khebo baosi langphare. Kesa thangdada boni gorai hakhor ase grai singkha. Boni gorai bani sesta khlaire baigomani, bo hakhorni phrang baigophiya. Ode subung bo sesta khlaire, thikhabo boni gorai khe khaikophiya dada thaore. Bo subung gabang baoyahi, gabang gamangyahi, masi baore je, ani ebo gorai khe khaikophiyakha. Ebo gorai khe elening dengkhade, ili hagra bisingha gibin mi phaidada jilang, masi baohi, gorai khe bo hakhora ning phipdada galangnang baohi, phipmani ha samaire. Ha samaihi samaihi mainkha, boni gorai khe phipmani ha dengsingkha hakhora. Ha dengsingbala gamangthosi khlaihi, boni gorai bo ha dengsingyaba bangdao, baigo phutao jadu. Bo khe nuhi bo subung gabang ning khajalakha, ode bar bar ha dengsingkha, ha gablaikha, boni gorai bo khaigo phukha. Lugurao, ole ning je khali jini habsao habo asba dukhu hadi phainang, problem janang, obaha jing khrip bo bokhro ha masi sining bisar khlaire je, ebo problem khe bede solve khlaiphmakho. Ebo problem de arbo solve jadaonang niyakha baohi bo problem khe dengkhlaire, right? Jing oliyaba problem jang nanglaima nangdu, action lahama nangdu. Je khali bo problem buthu khe solve khlaire, boni phrang jing arbo idea maindaoma, bede solve khlaima nangdu mithidaoma, laidaoma. Lugurao, ang asa jaladu, ning ebo kharmin ni phrang hamsi khlai slingba mainkha, ode nini habsao ha asba bo problem phailathing, bo problem khe baohi dadong. Bo problem jang nanglai, fight khlai. Ode bo problem khe bili ning baodu, oli ning bangdaoma se. Je khali ning problem jang nanglaidu, o khali ekdom easy jama, laidaoma. Lugurao, eli ning mojangsi mojangsi kharmin khnamani khlaihi ani Facebook khe follow khlai. Ode ani YouTube channel bo dong, ora habo nunang. Ode blaikhade ebo kharmin khe share khlai. Nini lugu bo nuthing, ode bol maindaothing. Ani kharmin eraha ning jamri lakha. Juthai.